Dunque, Praticalingua, d'accordu, allora, hè una bona idea. Dunque, postu chì ùn rivindichemu micca, ùn rivindichemu più, ci vurria à generalizà. È sapemu chì i prugetti esistenu, s'hà da fà, tantu megliu. Dunque, vole dì chì quì, bon, hè bè, ma finalmente, s'è no riflittemu bè, ùn tuccemu chè una certa categuria di pupulazione, micca tutta a pupulazione, ci venenu suvente i maiori, ci sò i ziteddi ancu, ma hè bè pà i maiori. Allora, s'è no vulemu veramente tuccà i ziteddi, saria bè d'attaccassi à a scola. Allora, parchì micca? Femu una scola assuciativa, immersiva. Ùn dumandemu nudda à u Statu, a femu noi. È una, dui, trè, quattru, è po dopu à a scola ci vurria à fà i cullegi, dunque femu una cuncurrenza à u sistema chì esiste francese. Quì cuminciemu à realizà l'immensità di a tacca, chì l'affare hè difficiule. È po in più, d'accordu, emu st'affare è tuttu, po, emu a scola, emu Praticalingua in tutta a Corsica, è hè par quissa chì a lingua saria salva? Hè par quissa chì a lingua finalmente saria a lingua di a ghjustizia, a lingua di i media? Quissa ùn hè micca evidente. È hè par quissa chì emu à avè a lingua, par esempiu, in furmazione ubligatoria dentru à tutte l'imprese, cum'è a dumandemu noi, Parlemu Corsu? Quissa nò, ùn l'avaremu micca, emu bisognu d'un statutu par st'affare quì. È ma allora, ci vole à rivindicà. Rivindichemu, lachemu cascà, vene à rivindicà unicamente, faremu dopu Praticalingua. Dunque, faremu dopu Praticalingua, avà rivindichemu. Semu talmente numerosi à rivindicà, u Statu ùn hà una testa, ci capia tuttu, ci dà l'ufficialità. Eccu, l'avemu l'ufficialità. Iè, ma cum'è ùn emu più fattu annantu u tarrenu, cum'è dicia Thierry, i dui sò indispensevuli, chì s'hà da passà? Chì finalmente ci sarà mancu più qualchissia chì sarà bonu à cantà in corsu, o pocu è micca. Mancu più qualchissia par fà u teatru in corsu, mancu più qualchissia chì andarà à dì à i corsi, qualchissia chì andarà à Praticalingua. Dunque quì, avete capitu bè, a dimustrazione hè quista quì. Emu bisognu di i dui, quiddi chì vurrianu oppone i dui si sbaglianu. Dunque, emu bisognu, è à tempu, di realizà azzioni cuncrete annantu u tarrenu, pà intrattene u fiatu, fà chì ciò chì no rivindichemu avissi un sensu. È fà chì, quandu emu à sbuccà, chì strapparemu ciò chì no dumandemu, è bè, tuttu avessi accumpagnatu, parchì avaremu bisognu d'accumpagnallu. Dunque, a vi dicu, par cuncluda, emu bisognu di cuntinuà à realizà azzioni cuncrete, di rivindicà. Dunque, par sempri, sinu à a vittoria, chì a nostra lingua sighi spannata, cuntinuemu à fà, à dumandà, par fà chì a nostra lingua sighi praticata, evviva Praticalingua è evviva a lingua corsa. Bravu!